Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Рамазан айында ораза ачса, беш тюрлю гьукму бар шогъар бакъгъан якъда. Бир тайпа адамлар болма бола, оьзлеге бир зат да борч болмайгъан. Бир тайпа адамлар бар, оьзлеге янгыз тёлемеклик борчдур. Бир тайпа адамлар бар, оьзлеге тёлемей, янгыз капарат чыгъарып къоя. Бир тайпа адамлар бар, оьзлеге тёлемеге де тарыкъ, капарат да чыгъарма тарыкъ. А бир адамлар бар, тёлемеге де тарыкъ, штраф да тарыкъ бола. Капарат чыгъармай, штраф чыгъара. Биринчи адам, оьзлеге бир зат да борч болмайгъан, о авлия адамдыр. Ай, Рамазан ичинде бир гюн, савлай гюн адам авлия болуп, артда Рамазандан сонг яда артдагъы гюню ачылса, шо адам оьзю авлия болгъан гюнню тёлемей. Гиччи яш Рамазан башында биринчи гюн, экинчи гюн гиччи яш гьалында, сонг гьакъылгъа етишсе, шо яш, ай, шону урлугъу гелеген болуп, башгъа арбан, оьзюню аламы арбардагъы, шолайлыкъдан яш уллу яшгъа, уллу гьакъыллыкъгъа гирсе, шо яш да алдын этген оразасын тёлемей, капарат бир зат да ёкъ олагъа. Шо кюйде капир адам да ислам динге гирген заманда, шогъар да алдынгъы, ону тёлемей, не капарат бир зат да чыгъармай. Экинчиси, янгыз тёлемек борчдур. Бу олай адамлардыр, оьз иш этип оразасын ачгъан адам, шулар оразасын тёлеме тарыкъ. Мисал учун, намаз чакъыргъанча намаз, оразасын ачып къойгъан адам, яда ният этмей къойгъан адамлар, яда айлы къатын гиши ва сют береген къатын гиши, яшгъа сют береген къатын гиши оьзлеге, оьз-оьзюме зарал болажакъ деп айтып, оразасын ачгъан адамлар, шулар да янгыз тёлеп къоя. Амма янгыз капарат чыгъарып къоягъан адам, булар къарт адам да чыгъара капарат, оьзю къартлыгъындан тутуп болмайгъан адам, ва авруйгъан адам да чыгъара, оьзю аврув, сав болмайгъан аврув булан авруйгъан адам. Шолар экиси де янгыз капарат чыгъарып къоя, бу тёлеме борч тюгюл. Капарат деген заманда 600 грамм гелеген будайлыкъ. Дёртюнчю адам бар, оьзлеге тёлемек де, капарат да борчдур. Бу айлы къатын гиши яда сют береген къатын гиши, гиши учун деп айтып, яшы учун деп айтып оразасын ачса, яда батылып гетип барагъан гишини гёрген адам, шо батылып гетип барагъан гишини чыгъараман деп оразасын бузгъан адам, муна шулар да оразаны тёлемекден къайры капарат да чыгъара. Дагъы да олай адам чыгъара капарат, гьали Рамазан айда бир гюн тутмай къойгъан, Рамазан айы битди, байрам да битди. Тёлемей, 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 тёлемей туруп, гелеген Рамазан ай гелген заманда, шо Рамазан ай да битип, сонг тёлемелиги. Огъар шариат айта: сен тёле, тёлемеклик булан алдынгъы гетген шо бир йыл узагъына къоюп тургъан саялгъа шо оразангны тёлемей, сагъа капарат болуп, сагъа 600 грамм чыгъарма тарыкъсан. Шо адам эки йыл къойса, шо бир капараты экиге айлана. 600 грамм буса, 1200 бола. Уьч йыл къойса, 1800 чыгъарма, 1800 грамм будай чыгъарма тарыкъ, бир оразасын уьч йыл тёлемей тургъан саялгъа. Шолай йыллангъан сайын капарат да йылланып тура. Савлай айы тутмай йиберген буса, мисал учун, бир адам савлай айы тутмай, тутмайгъан кюйде, Рамазан айы битди, Ораза байрам да битди. Тутмай, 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 къыш болгъанда, гюнлер къысгъа болгъанда да тутмай, гележек Рамазан айы гирди. Шо адамгъа шо савлай Рамазан айы да, гетген Рамазан айы да тёлеме тарыкъ, Рамазан айы битген заманда. Сонг 18 кило будай да чыгъарма тарыкъ, гьар гюнге 600 грамм чыгъарма тарыкъ. Шо адам шо йылла тёлемей, экинчи йылгъа теберсе, шо адам шо 18 гюн, шо бир айына тёлеме тарыкъ. Сонг шо 18 кило берме тарыкъ буса, эки йыл тёлемей тургъан саялгъа шо адам 36 кило будай берме тарыкъ. Шо кюйде йыллангъан сайын йылланып тура. 30 йыл гетген буса аралыкъдан, 30-ну артдыра бир айгъа, 18-ге, шо этип чыгъа. Яда бир гюню бар буса, бир гюнню артдыра 30-гъа, 30 кило чыгъарма тарыкъ. Мисал учун айтаман, дагъы 92-нчи йылгъы адамны биргине бир оразасы бар буса, къалгъан тутмай, шону да тутма тарыкъ. Шончакъы йыл сен шо оразаны тёлеп гелмеген саялгъа 600 грамм будайны артдырасан, нечакъы бола? 30-гъа артдырасан, шо этип шону багьасы чыгъа. Ондан къайры, бу бек терен зат, кёп къыйын, къыйын зат, масъала, муну артагъы ёкъ зат. Сонг о саялгъа заманына тутуп, яда тутуп болмаса, Рамазан айдан сонг кёп узакъгъа тебермей, тез-тез тёлеп тайдырып, Аллагь алдында борчу тайып таза болса, яхшы бола, Аллагьу Тааланы борчун бек тийишлидир бермеге деп айтып, айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бешинчи адам оьзюне тёлемеге тарыкъ гюнюн. Ва штраф да берме тарыкъ. О да Рамазан ай гюндюз вакъти къатынгъа ювукълукъ этген эргиши. Шо адамгъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде де бар, бир къулну азат этер, бир къул, гьалиги заманны къуллар ёкъ дагъы, болмаймыса эки ай арты-артына ораза тутар деген, арасын бёлмейген кюйде эки ай тутма тарыкъ, болмаймыса 60 адамны, мискин адам, ярлы адамланы, пакъыр адамланы шолай аш берип тойдурмагъа гёрсете шариатда. Шулай гьукмулар бар оразагъа байлавлу болгъан. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.